Assalamualaikum. Aden mga ali nengka? Gatanudan nengka bun si ina nengka ngin i penggulan nin sa kinagagingay nin endu kinapasad nin mbata? U pagamut sekanin sa mapia, pedtug bun sekanin sa mapia, udi bagilay bun sekanin sa panggamut? Saguna na pangagian tanu u panun i mapia penggulan endu katiakap ku ina uman pegkagingay o prenatal care, endu katiakap kanu ina sa kapasad nin mbata o postnatal care. Endu nu gatawan, endu kapamanduan si ina sa mapia penggulan. Su kapegkagingay na ina na pakauma sa 40 weeks. Sa nia ba 40 weeks na binad sa telu ka pangkatan. Paganayan na conception, pakauma taman sa 12 weeks. Ikadua na second trimester, pakauma sa 13 to 27 weeks. Endu ikatelu na third trimester, bedludsu sa ika-28 weeks taman sa gay na kambata ni ina. Sa nia ba ganggula a kapegkagingay na madakel i gatamanan na mga ina a mapasang, uged na aden mga prenatal care, paganayan a dait a penggulan na magingay sa unan na di pan sekanin pakambata. Mga galbekan a dait a penggulan na magingay sa unan na di pan sekanin pakambata. Muna na mapailay sekanin sa doktor endu nin gatawan endu gatangkan su mga sakit a makua na wata endu su ina sa gay na kapegkagingay nin. Mangan sekanin sa mga pegken a mapia, tumulug sekanin sa nasasangan a kadakel na tug, endu mag-exercise sekanin. Su postnatal care a pedtalun na su katiakap ku ina endu kanu wata u makapasad sekanin mbata. Su ina endu su wata na mapailay sa doktor, endu gatawan endu gatangkan i mga sakit, endu keman sa vitamins, endu mapatebek sekanin. Nasisita bun a tiakapan nu ama su ina endu su wata nin. Nasisita i usto i bilangan na tug nin, endu keman sekanin sa mapia endu makadtabang ku lawas nu ina, ka kaapektuhan i wata sa kabedsusu nin. Sia kanu mga galbekan endu palitialan na Magindanawn Muslim na su magingay na dili sekanin kapakayan keman sa mga sakabias i buntal nin a mga pegken, endu di makalagid i beneng na wata. Dili bun sekanin kapakayan gemamit sa malung a ibalibed sa balug ka mabalug bun i wata. U mbatan den, dili bun sekanin kapakayan minum sa mga soft drink ka makagkasela sa wata. Sia kanu mga Magindanawn na su magingay na babelekat sa tian kanu walian ka endu mapia i kaliu na wata. U lemuakat den su wata na pedtebeden sa manut a tamlang i pused nin. Endu su inayanan nin na bagu ibagidtug na penggagasan sa matenggaw a ig endu dili gategas endu gatenggaw i ukul na wata kagkasela nin. Su ama na ibelebeng nin su inayanan endu bamitialan nin sa dili idsamuken su wata endu patuntulen nin sa mapia lalan. Sia kanu agama Islam endu nakasulat sa Quran na kabagawa sa wata o abortion na masela inisapal. Ka mana ka bun bagimatay sa taw. Su kabagimatay sa taw, na apia da pun makagemaw a mga wata na inisapal bun i kaimatay nun. Apia nia nin pan sabapan na idala kuta, uged na su kabagawa sa wata sa agama Islam na kapakayan bun u nia nin sabapan na kabagawa sa wata i gapasangan su ina endu aden sakit na wata sa tian na megen den makasurvive. Su ngiawa na taw na isa bu, kaya inipaliugat i kapakayan i kaawa sa wata u aden adsabapan nin a makagkapia. Su kapegkagingay na ina na madakel i gatamanan nin a mapasang endu madakel i pedsambi sa mga lawas nin. Sa kabagitung nin, endu sa madakel pan a kapedsambi na nasasangat i tuntayan, endu gatabangan si ina endu gatiakapan sa mapia. Sia bu taman, wassalam.